Perpulungen si meriah ukur, pertama lebe sikataken bujur man Tuhan, erkiteken erbih nari pemasu-masun, seh asa gundari berjalan dengan lancar, sukses. Terima kasih ninta man Tuhan ya. E makana itujuken kami man bandu penganten. Selamat ya anakku, enggo kam jadi orang muda. Jadi kam khususna man si Putra yang selama ini GBKP masuk ke Katolik, ikuti peraturan ya anakku, biar jangan malu kami mama sama mami. Nah, untuk Lola juga, Lola lah yang bawakan si Putra ya Mei. Iya. Kalau si Putra ini enggaknya payah bilangkannya. Patuh. Nah, jadi ningen kami jumpa matawari ras bulan kam. Sehat kam duana, langgeng perjabundu, diberkati Tuhan. Puji Tuhan ya. E makana man perburun kami pe ras turangku, nande Putra. Selamat kam, enggo pejabuken bebere kami, enda me sintua. Sukses ya mak Putra. Sehat kam ras turangku. Adi nggeluh enda bage kin. Lit gelombang-gelombangna, ma banci nge nendu lautenna, kadang tenang, kadang ombaknya besar. Em kehidupan. Ya, selamat kam pejabuken bebere kami. Tambahi agiku. Bujur, man sinihamati kami kam kalimbubu kami, senina, bage pe ras si kelengi kami kam anak beru kami. Bujur ninta man Tuhan Dibata, i ja i bas kesempaten enda, berena denga kita sehat-sehat. Bage pe man kam bebere kami si Putra, ras anak kami si Lola, selamat i bas perjabundu. Ingetndu, kuga erbih janjindu i gereja. Setia sampai mati, baik susah, senang. Adi bas perjabun e, lalap lit kari perbeben. Tapi ula emosi, egois, lalap lit, la tamat-tamat nina bas perjabun e. Reh pengendas kam lalap ku Dibata, rajin kam ku gereja, ngikuti perpulungen. Adi kadih kari si Putra e, Lola, melenceng gutul, ataken mis man bapa. Em enggo, aku bage kerina si mbuat bebereku e, salih adi nangkai bage, anakku e, atakenna mis, "Pak, bage-bage, beberendu e," nina. Mis kari bapa engkadisa. Em enggo Putra, Lola, anakku. Bage pe man kam tengah mamak Putra ras silih, selamat. Sehat-sehat kam, gelah banci ikepkepndu. Anak-anakndu e, permenndu ras kempu e kerina. Aku pe la beluh belang rana si bar em, bujur. Bujur. Sinihamati kami kam kalimbubu kami, sinihamati kami kam puang kalimbubu kami, bage pe ras anak beru, ras anak beru menteri, ras si pulung kita kerina i jenda. Man bandu kempu kami, kuakap enggo melala pedah-pedah kempu. Jadi, aku nambah-nambahisa saja kenda. Ola kam rubat-rubat, gelah nen orang tuandu, gelah sehat-sehat ia. Nah, jadi, kena ula saling curiga, saling percayalah. Nah, mau menerima kesalahan, mau memaafkan. Em kuncina kerina. Adi la lit si e, lalap kari nggesuh. Nah, jadi kuakap man bandu kempu kami, tade-tade du jani ni du jai. Jadi enda ninindu, kami enggo metua, jadi enggo kurang ja kari idahndu kami, kamlah lebe negor kami. Ula kari, ya, sombong naring bulang ras nini atendu. La lit si e. Jadi, em pemindon kami man bandu, ras man bandu anak kami, ya. Ras sehatna kam enggo jabu kempu enda. Bujur ras mejuah-juah. Amin. Amin. Tandu ras mejuah. Orang rezeki. Terima kasih, kami. Ini enggak saya cakap sebenarnya ini, jadi buka kita enggak, kena nanti sini, enggak saya cakap. Segala puji sisehken man Tuhan. Alu perkuahna, banci kita pulung bas ngenalum juah-juah. Sihamati kami, kam kalimbubu kami, bage pe sikelengi kami, kam anak beru kami. Jadi, pertama lebe kusehken man bandu impal kami, emkap Bapa Putra, ras turang kami Nande Putra. Selamat kam pejabuken bebere kami. Sehat-sehat kam, mejuah-juah kam. Panjang ka umurndu, sebab kami perlu denga tenagandu bas urusen kerna keluarga kami. Je bage isehken kami man bandu kam kerina Tarigan mergana. Kerina kam sehat, anak beru kami. Mejuah-juah, murah ka rejekindu kerinana. E maka man bandu Putra, Put? Ya. Begini, Put. Putra, kalau kam bawa nanti beru Ginting ini ke rumah kami, beru apa kam bilang? Beru Barus. Ya, jangan nanti kam bilang anak kami beru Ginting. Karena kami merga Barus, itulah kalau adat orang Karo, ya. Jumpa sama kami, aku beru Barus, Pak. Aku beru Barus, Mak. Ini mamakndu. Ini ya, yang tiga ini. Kami tiga laki-laki ini bapakndu. Ini satu turangndu. Ya, dah nampak kan? Jadi dengan kami, ya, bagus-baguslah berumah tangga, ya. Terlebih-lebih, iteh kami, kam anak kami, seorang cikgu. Me bage, bagi ngajar bandu, nakku, nandangi bebere kami si Putre. Ajari ia. Waktu bas ngajar e kak ndu, ngajar sekolah e. Kalau tidak tahu, mari kita ulangi. Me bage? Iajari ia, la ngangkana, mari kita ulangi. Jadi, la kena rubat, me bage? Mari kita belajar kembali. Kalau kurang tahu, mari kita ulangi belajar lagi. E bage ia. Jadi, kami pertoto guna kam, tuana. Sehat-sehat kam, mejuah-juah, kai si cita-citaken, e idapetndu. Reh kam ku rumah kami. Oi, la kam reh ku rumah kami, la kami meriah. Lit si ni tading i Tawang, lit si ni tading i Amplas, ras kami sendiri tading i Galang. Reh kam. Jadi tanda-tandandu kami. Sebab kami dahndu empuna, bengkilandu e kami empuna. Sebab ninindu kami empuna, turang bulangndu, gelah tehndu, beru Barus, nini si Putre. Menggo Putra, sayangi beru Ginting e, nandangi beru Ginting, me bage. Sebab dua mencapai masuk surga, Putra. Perbuatan. Pertama, lebe dahndu, adina ula sombong. Anak kalak sombong erdalin dia kam begena kudas nena. Me bage. Jalit batu rah lebe. Bek nena mis masuk neraka. Endam. Si peduaken tah idahndu. Pepasek-pasek. Pepasek-pasek. Sebab kalak si buat beru Ginting mbue kalak si pasek. Bage, mbue si botak takalna. Gara-gara mbuat beru Ginting. Si ngempoi beru Ginting. Mengkuang kandu. Jadi pepasek-pasek, kai pe nina beru Ginting e dahndu pepasek-pasek. Gelah ola rubat. Endam. Sebab dahndu pada umumna, anak sekuidah, sebab mamindu pe beru Ginting, bage. Mamindu si enda pe beru Ginting e. E maka, adina kai pepasek-pasek gelah ola rubat. Bage. Endam. Sebab dahndu adina kari begikenndu mis kam emosi rubat. Tapi mehuli, isikapkenna kerina. Endam ia. Mengkuang kandu Putra, ya, rajin kena ku gereja. Sebab ena pasek dahndu, reh nina Dibata, sendah kau kulegi na, la begindu, la sahun. E la sahun. Endam, ya, sendah kam kulegi, sendah kam mate nina, la begisa, la sahun mate. La sahun masuk neraka. Enda kuakap sitik rahaku. Jadi man bandu pe Anto, Ober, sada nari Odon, bage, Jengia, ja kam Anto. Bagenda. Aku dahndu, la kuakap sendah meriah kuakap. Kuga maka meriah, je kena kerina. Ersada kena kuidah. Apa bage? E maka arapen mamandu ras mamindu jenda, arak-arakndu agindu si mbaru erjabu enda. Ajar-ajarindu seninandu, sada pengodak pengole kena. Menggau? Tuntun. Enda harapen kami. Sebab kami dahndu ersada idah kami bage, panjang umur mamandu ras mamindu.